Haniha nono matua si barani molawa mbongi? Siamo. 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 Yau, beda ah, boy. Yau, wede. Yau. Ada durian. Ini terus si mana? Ayo, ayo. Lah. Udah dong, bro. Oke. Ayo. Lö baga-baga nahagu, bro. Ai, bagaimana dia nahagu? Si saya. Hai saduri ya, bro. Bro, si gimana, bro? Hatö kufe-kufe zani fita top saya. Ha fagölö manö na simanö, bro. Dompet fefu kosong manö, ai, ba wadi online. Apa khöni dö, bro? Ai, löi lö, bro. Mido main-main na rumah ni, bro. Saji tolong bantu, ba. Dia bisa niri ba, mido manö sering-sering khö bada, bro. Hadia ceritamö, na so cerita, ba. Hatö nama khögu? Bro, seru sih khögu, bro. Serius dah, bro. Sa, kita anak gue. Ah, mau lah beta to. Hana? Nuka bunu fa feceraga. Ba, yu khögu. Ba wa'alu makasuinya. Ngolu, ba? Eh, la. Deni era-eragu yu halu zani. Tane-tane tangoma la. Eka faigi la foto rumah labenya. Siga, ba? Eh, so ma ifu ai. Au ke. Uli foto ne pola pe budu ne. Iso magi mu, cocok naga mani. Asili. Cocok, ba? Awalnya Korea, cantik. Ah, biasa, Bang. Iso magi mu, cocok naga ya? Cocok sih, cocok. Tapi masalahnya, bi, bro, so dödögu ba walökhönia. Berarti dani-dani ba tanga. Dai bangun tuh khu ba tanö, maso satö ba wangera-ngera khö ka di sisa. Eh, suami. Abu dulu dah khöda ala. Hawa aja saya kula aja. Masalahnya, bu, mobil yang ira satu nama perempuan. Oh. Lah, berani mau ketahuan mau hubungi no, ba. Lalu mana, ba, daripada lah ni kui, ba. Bawa aja ni ora ke. Masih mau bawa lu, ba. Perlu rencana aku nanti. Ba dia wa, mua wa, ya wa areu. Iro ma'ökhö si mörö-mörö manö, ba iro ma'ökhö ba main-main TikTok manö. Ba fa'ö ba facing rögu. Asa tola itu nama rawi ba dauna. Ai, dia udah usai tu, yo sebai ai ku usai tu, bro, yang penting gua i. Mungkin gua lawe ta, fore fama te bahasa gua dua kali ya, Pak. Gua faida zalu. Eh, soma, abu dödögu si mendel nasa, soma. Mangowalu gindraugö, balö kife. Tewei, bro. Hatö dah jalan keluarnya, bro. Wah, lu. Ana begitu. Agak kine moto. Ma hadia halöŵö, intinya mendapatkan uang. Apa yang ada cara keluarnya? Lima menit masalah khögu ne itu minang. Nah, na yo khögu mane yang paling itu mana yo ke. 2017, masa apa kamu tuh? Oh. Ni ora khögu ne lo, oh, si Sarah 2016 itu. Oh. Dia mau fatu waktu itu, bah. Alio ya. Alio. Ada bayi zino aku sih, barbara ta. Gak bale. Coba manö temui ira bapa talu ba ira bapa sakhi mö ba de. Masuk orang buang era-era sa. Oh iya, bro. Mau isuk rasa dari jalan keluar. Jadi, cuma tadi itu dua puluh kali sih, bapa. Alio tante. Döi jabul bagania, bro. Fondasi sekali ira mau talu, ira mau sa. Mudah-mudahan so khö jalan keluar. Halo, bro. Walau gibungnya usahakan. Jadi, mau kita ni ilah hal yang gue bisa makan. Boleh. Terus ayah. Halo, bro. Balik dia dah pada. Ah, mana ini mau ban hak ni, boleh tak, tak kok. Sampai di sana dulu, eh. Oh, oke. Hati-hati ba lala, eh. Oke, bro. Tante. Oh.